Îl sune le Iosifoske. O Iakov bešlos ando them Kanaan, kaj bešlos sar ăk străino lesko dad. Kadala si îl bukea kaj kerdiles ando neamo Iakov. O Iosif kana sas les 17 bărš, sas čobano pe phralenca. Ažutilas le čhaven le Bilhake haj le čhaven le Zilpake, îl romnea leske dadeske. O Iosif anelas lenge dadeske veš nasul anda soste kerelas leske phral. O Izrael jubilas maj but le Iosifos da sar kolavre čhaven leske, kaj kerdeasas les kël phurimat. Haj kerdea leske ăk hajna pistrico. Leske phral dikhles kë lengo dad jubil les maj but da sar saor phralen leske, haj urësarde les. Kadea kë ni daštilas te phenen leske niči ek vorba lačhi. O Iosif dikhleas ăk suno, haj phendea les pe phralenge, haj urësarde les maj but. Ov phendea lenge: Ašunen so suno dikhlem. Ame samos ko phandimos le snopengo, ando maškar le kîmposko, haj dikh, moro snopo uštilos haj bešlos ande prnende. A tumare snopi bangjiles angla leste. Leske phral phende leske: Kames te aves amaro thagar, parkă čačes kë si te aves amaro stăpânu? Haj urësarde les i maj but, andaj kauza leske sunengji haj leske vorbengji. Ov maj dikhleas aver suno, haj phendea les pe phralenge: Ašunen, maj dikhlem ăk suno. O kham, o čhonot haj 11 steale bangjonas angla mande. Phendea les pe dadeske haj pe phralenge. Lesko dad halea pes les: So kames te phenes kadala sunesa? Da na gândis kë si te avas me, ki dej haj ke phral te bangjos dži ke phuv angla tute? Leske phralenge sas lenge holi pë leste, dar lesko dad înkerdea gogi îl bukea kadala. Îl phral le Iosifoske bikinen les. Leske phral geles ko Sihem, kaste pështin le brakhean haj le buznean pe dadeske. O Izrael phendeas le Iosifoske: Ke phral pështin ăk kërdo ko Sihemo, kamau te džas lende. Mišto. Rugiv tut, dža haj dikh kana ke phral si mišto, haj kana îl brakhea haj îl buznea si mišto. Haj an mange veš lendar. Dinea les drom andaj har le Hebronoski. O Iosif areslos ko Sihem. Kana rătăčilas pes po kîmpo, arakhlea les ăk manuš, haj pušlea les: So rodes? Rodav moro phralen. Rugiv tut, phen maj kaj pështin on le brakhean. Haj o manuš kodova phendeas: Telardes katar, kë ašundem len phenindos: Haj te džas ko Dotan. O Iosif gelos pala pe phral, haj arakhlea len ko Dotan. On dikhle les dural, haj dži kaj te pašol lende, hotărîsajles sar te tharen les te mudaren les. On phendes jekh avreski: Dikh kon avel, o thagar le sunengo. Aven akana te mudaras les, haj te čhudas les ande jekh andal hainga kadala. Si te phenas kë halea les jekh animalo selvatiko, haj si te dikhas so si te avel leske sunenca. O Ruben ašundeas, haj hastradea les anda lenge vast phenindos: Te na mudaras les. O Ruben phendea lenge: Ta na čhoren rat. Maj mišto čhuden les ande haing kadaja ande mulani, dar na čhon o vast pë leste. Kë kamnos te hastravel les anda lenge vast, haj te ingjarel les palpale kë lesko dad. Kana areslos o Iosif kë pe phral, kadala nangjarde les anda leski hajna, e hajna i pistrico kaj sas pë leste. Lile les, haj čhude les ande haing. E haing kadaja sas nangji, nas paj ande late. Pala kodoja bešle te han. Vazdindos ăl jakha, dikhles ăk kërdo Izmaelicengo kaj avenas ando Galad. Lenge kămile sas înkărkime tămâjasa, balsamosa haj smirnasa, save ingjarelas len ando Egipto. Atunčea o Iuda phendeas pe phralenge: So si ame limasko kana mudarasa amare phrales, haj garavasa lesko rat? Maj mišto te bikinas les le Izmaelicenge, haj ta na čhas o vast pe leste, kë si amaro phral, si amaro rat. Mišto, mišto. Kana nakhenas ăl negustori ando Madiano, crdes haj inkalades le Iosifos avri andaj haing, haj bikinde les pe 20 rupea le Izmaelicenge, kaj ingjarde les ando Egipto. Kana o Ruben boldinajlos ke haing, haj dikhleas kë o Iosif manas othe, čhindeas pe coale, boldinajlos kë pe phral haj phendeas: Manaj o čhavo, akana so te kerav? Atunčea on liles e hajna le Iosifoski, čhindes ăk capo, haj čhutes e hajna ando rat. Ingjardes pe dadeske hajna e pistrico haj phendes: Dikh so arakhleam, dikh kana si e hajna ke čhaveski sau ni. O Iakov prindžandea la haj phendeas: Si e hajna mre čhaveski. Ăk animalo selbatiko halea les. O Iosif sas kerdo kotora. Čhindeas pe coale, haj hureadilos ando goneste, haj žalisardeas but vreme pe čhaves. Saor čhave haj čhea leske rodenas te mângâin les. Dar ov ni kamelas te avel mângâime, dar phenelas: Rovindos si te džav ka moro čhavo ando kher le mulengo. Kadea žalisardea les lesko dad. Îl Madianicea bikinde les ando Egipto ko Potifar, služitori le faraonosko, o kapitano le strežarengo.